ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ تنہا بھائی چھِو حظ؟ ہاں گوٚبُر، تنہٲے چھُس، حُکُم کٔرِو۔ تنہا بھائی۔ ہاں، وَن سا بیٹا۔ مےٚ حظ اوس أکِس لڑکس سۭتۍ حظ لَو۔ اچھا گوٚبُر، پتہٕ؟ تٔمۍ حظ دیُت مےٚ آز نَیہِ وٕہٕرۍ دھوکہٕ۔ بہٕ حظ چھَس پاگل گٔمٕژ۔ کتھ پٲٹھۍ گوٚبُر، کیٛاہ دٔلیٖل؟ مےٚ نہ حظ چھَنہٕ پَیی تنہا بھائی تٔمِس کیٛاہ گوٚو۔ مےٚ حظ ٲس گَرِکٮ۪ن تہِ پَے، سارنٕے پَے۔ سُہ حظ چھُ مےٚ آز وَنان، بہٕ زانتھٕے نہٕ ژٕ، ژٕ کۄس چھَکھ؟ مےٚ ٲسۍزٮ۪ن فون وون کران کِہیٖنۍ۔ اوہو خدایا، کیٛازِ چھِ وَنان گوٚبُر مےٚ ٲسۍزٮ۪ن فون وون کران کِہیٖنۍ؟ وجہ آسہِ نا کینٛہہ؟ تنہا بھائی، وجہ حظ چھُ یہِ، بہٕ ٲسٕس تٔمِس سۭتۍ حدٕ کھۄتہٕ زیادٕ محبت کران۔ سُہ حظ چھُ مےٚ بُلاک کران ییٚمہِ نمبرٕ پٮ۪ٹھ تہِ بہٕ تٔمِس فون کرٕ۔ تنہا بھائی، مےٚ حظ چھِ گَرِکۍ ونان، ژٕ نیر ییٚتہِ، ژٕ گژھ تٔمۍ سٕے پتہٕ پتہٕ، ییٚمہِ سٕنٛدِ موٗجوٗب أسۍ منٛدچھٲیِتھ۔ تنہا بھائی، بہٕ کیٛاہ حظ کرٕ؟ بہٕ کیٛاہ حظ کرٕ وۄنۍ؟ وجہ کیٛاہ گوٚو یتھ پٮ۪ٹھ تُہۍ سُہ ونان چھِو فون ٲسۍزٮ۪ن کران؟ کیٛاہ وجہ گوٚو گوٚبُر؟ تنہا بھائی، وجہ نہٕ چھَنہٕ مےٚ پَیی، سُہ کیٛازِ چھُ مےٚ وَنان۔ مےٚ حظ چھِ وۄنۍ گَرِکۍ تہِ کٔڑِتھ ژھٕنان۔ مےٚ حظ کَرِ تٔمۍ سٕنٛدِ موٗجوٗب گَرِکٮ۪ن سۭتۍ تہِ لَڑٲے۔ نہ، مےٚ چھُ أمۍ سٕے سۭتۍ کَرُن، مےٚ چھُ أمۍ سٕے سۭتۍ کَرُن۔ تنہا بھائی۔ وَن سا گوٚبُر۔ مےٚ نہ حظ چھُ وٕنہِ تہِ یقیٖنٕے گژھان تٔمۍ دیُت مےٚ دھوکہٕ۔ سُہ حظ اوس مےٚ ویٖڈیو کال حظ کران۔ اچھا گوٚبُر۔ پتہٕ اوس قرآنس پٮ۪ٹھ اتھٕ تھاوان۔ دپان اوس، بہٕ ترٛاوَتھ نہٕ ژٕ زٕہٕنۍ، اگر مےٚ خبر کیٛاہ تہِ گژھِ۔ آز حظ گٔیس برابر 15 دۄہ فون کرنَسٕے۔ بہٕ چھَسس کران کُنہِ نمبرٕ پٮ۪ٹھ، تِمو اورٕ چھِ وَنان، "ژےٚ ووٚنُے نا مےٚ ٲسۍزٮ۪ن فون کران"، کران پَتہٕ بُلاک، تنہا بھائی۔ اوہو خدایا۔ تنہا بھائی، مےٚ نہ حظ چھُ یقیٖنٕے گژھان۔ بہٕ ٲسٕس تٔمۍ سٕنٛز مثال دِوان سارنٕے، یہِ ترٛایہِ نہٕ مےٚ زٕہٕنۍ۔ تٔمۍ حظ کوٚر میٲنِس بھروسس بے بھروسہٕ۔ واے خۄداے، بہٕ کیٛاہ کرٕ وۄنۍ؟ کینٛہہ چھُنہٕ گوٚبُر پرواے، خۄدا کرِ سٲرسٕے سہل۔ مےٚ وَن تہٕ ژٕ، تٔمۍ کیٛاہ ووٚننَے ژےٚ اٮ۪نڈَس، مطلب یُتھُے تۄہہِ برٛیک اَپ گوٚو، تَمہِ وِزِ کیٛاہ ووٚننَے تٔمۍ؟ تٔمۍ حظ ووٚن یُتُے یوت، دوٚپُن، یورٕ ٲسۍزٮ۪ن فون وون کران کِہیٖنۍ۔ اَسہِ حظ اوس عیٖز پتہٕ حظ اچھا گوٚبُر۔ خانٛدر۔ مےٚ حظ ٲس گَرِکٮ۪ن سۭتۍ لڑٲے کٔرمٕژ۔ نہ، نہ، مےٚ چھُ کرُن أمۍ سٕے سۭتۍ۔ مےٚ حظ لوٚگ گَرِکیو واریاہ۔ دوٚپُکھ، "مہ کر أمِس سۭتۍ۔" مےٚ نہ حظ مونُے نہٕ تُہُنٛد۔ مےٚ حظ کٔرۍ تِم تہِ بدنام۔ مےٚ حظ لٔج محلس منٛز کرٛٮ۪کھ۔ نہ، نہ، مےٚ چھُ کرُن أمۍ سٕے سۭتۍ۔ یہِ حظ اوس ٹھیٖک، أمۍ تہِ حظ ووٚن، اَدٕ کیٛاہ؟ مےٚ نہ حظ چھُ تران سمجھے، أمِس کیٛاہ گوٚو ہنٛگہٕ تہٕ منٛگہٕ۔ سُہ چھُ مےٚ صرف یُتُے یوت ونان، "ژٕ چھَکھ نہٕ مےٚ لایق کِہیٖنۍ۔" تنہا بھائی، تَمہِ وِزِ ٲسٕس بہٕ تٔمِس لایق، ییٚمہِ وِزِ سُہ اوس ونان، "ژٕ چھَکھ مےٚ دُنیا باسان۔" مےٚ حظ چھُ أنٛدری گٔنٛدۍ گژھان، تنہا بھائی۔ مےٚ حظ چھِ تٔمۍ سٕنٛز سۄ اکھ اکھ کتھ یاد پٮ۪وان۔ سُہ حظ اوس ونان، "کینٛہہ تہِ بٔنۍتن، بہٕ چھُس چونُے،" تنہا بھائی۔ سُہ حظ چھُ ونان وۄنۍ، "مےٚ چھُ بیٚکِس سۭتۍ کرُن۔" کیٛاہ، مےٚ چھُ بیٚکِس سۭتۍ کرُن؟ یہِ کر ووٚنُن؟ تٔمِس کٔرۍ نہٕ حظ مےٚ واریاہ فون، واریاہو نمبرو پٮ۪ٹھ، سُہ اوس نہٕ حظ بلاک کران۔ وۄنۍ ووٚن مٔمی، دوٚپمَس، "مٔمی، یہِ نَے میون فونٕے تُلان۔" تٔمِس کوٚر نہٕ حظ مٔمی میانہِ فون۔ تٔمۍ ووٚنُس، "مےٚ چھُ بیٚکِس سۭتۍ کرُن، یہِ لَگہِ نہٕ مےٚ۔" تنہا بھائی، بہٕ حظ چھَس منٛدچھان، مگر بہٕ چھَس وَنان، بیٚیہِ کٲنٛسہِ سۭتۍ گژھِ نہٕ دھوکہٕ گژھُن۔ تٔمۍ حظ ووٚن مےٚ، "مےٚ اوس پَنُن مطلب، سُہ درٛاو مےٚ، ژٕ لَگَکھ نہٕ میٲنِس پوزارَس تہِ وۄنۍ۔" تنہا بھائی، مےٚ حظ گٔے آز 10 دۄہ فاقے۔ بہٕ حظ بَچٲیِتھ گَرِکٮ۪ن نِش تہِ، پوٗرٕ گامَس نِش تہِ۔ واے خۄدایا، بہٕ چھَس وَنان، مےٚ گوٚژھ موتٕے یُن، تنہا بھائی، یا گوٚژھ سُہ واپس یُن۔ بہٕ چھَس تٔمِس گُلۍ گنٛڈان۔ اگر مےٚ کانٛہہ خطا چھِ، کانٛہہ تہِ غلطی چھِ، مےٚ دِ معٲفی۔ کیٛازِ کہِ مےٚ روٗد نہٕ گَرِکٮ۪ن منٛز تہِ یَزتھ کِہیٖنۍ۔ بہٕ حظ چھَس نٮ۪بر نیران، مےٚ حظ چھِ سٲری کَتھٕ دِوان۔ بہٕ حظ چھَس پاگل گٔمٕژ، تنہا بھائی۔ بہٕ حظ چھَسے ژےٚ کھۄرَن تھپھ کران، سُہ اَنُن واپس۔ کینٛہہ پرواے چھُنہٕ، گوٚبُر۔ تُہۍ دِیِو مےٚ تٔمۍ سُنٛد نمبر، بہٕ کرٕ کوٗشِش۔ بہٕ کرٕ تٔمِس تُہنٛدِ موٗجوٗب کھۄرَن تھپھ۔ بیٚیہِ چھا کینٛہہ؟ تنہا بھائی، یَتھ سِمَس بہٕ تٔمِس فون ٲسٕس نہ حظ کران، تٔمۍ چھےٚ سۄ وٕڈرٲومٕژ۔ تُہۍ کھٲلِو یہِ کال رِکاڈِنٛگ، یہِ گٔژھ تٔمِس تانۍ واتٕنۍ۔ مےٚ نہ حظ چھُ تٔمۍ سُنٛد نمبرٕے۔ کینٛہہ چھُنہٕ پرواے، گوٚبُر، بہٕ کرٕ یہِ اَپلوڈ۔ ؤتھِو، کھیٚیِو تُہۍ بتہٕ۔ خۄداے یہِ کران چھُ تہِ کران چھُ، جان چھُ کران۔ وۄنۍ چھُنہٕ اَسہِ پہچانُن تگان کِہیٖنۍ۔ ؤتھِو، کھیٚیِو تُہۍ بتہٕ، بہٕ کرٕ یہِ اَپلوڈ، ٹھیٖک چھا؟ ٹھیٖک حظ چھُ۔ بہٕ چھُس تٔمِس چانہِ موٗجوٗب گُلۍ گنٛڈان۔ أمۍ سٕنٛز زندگی مہ کر خراب۔ کیٛازِ ژےٚ تہِ آسی پانَس گَرَس منٛز بیٚنہِ، ژٕ سونٛچ۔ بیٚیہِ چھُس بہٕ ہر کٲنٛسہِ وَنان، یُس تہِ دھوکہٕ چھُ دِوان، مہ کٔرِو کٲنٛسہِ سۭتۍ دھوکہٕ، مہ گِنٛدِو کٲنٛسہِ ہٕنٛز زندگی۔ اَمہِ منٛز چھُنہٕ نفع نیران کِہیٖنۍ۔ آز کٔرِو تُہۍ کٲنٛسہِ سۭتۍ دھوکہٕ، پگاہ گژھِ تۄہہِ سۭتۍ تہِ دھوکہٕ۔ یہِ تھٲیزیو میٲنۍ کتھ یاد۔ اَدٕ حظ تنہا بھائی، یہِ حظ کٔرۍزیو اَپلوڈ۔ بہٕ حظ چھَسے گُلۍ گنٛڈان، تُہۍ یِیِو واپس، مہ کر میٲنۍ زندگی خراب، کھۄرن لگے بلاے۔ چلو گوٚبُر، یہِ کرٕ بہٕ اَپلوڈ، کینٛہہ چھُنہٕ پرواے، یہِ واتہِ تٔمِس تام، ٹھیٖک چھا؟ اگر سُہ اصل آسہِ، تیٚلہِ یی واپس۔ اگر نہٕ آسہِ، تیٚلہِ تہِ چھُنہٕ پرواے کینٛہہ۔ چون تہِ چھُ خۄداے، ژٕ منٛگ بس خۄدایس۔ ٹھیٖک چھا گوٚبُر؟ ٹھیٖک حظ چھُ تنہا بھائی۔ جگر، بیٚیہِ پر ژٕ نٮ۪ماز، تَمہِ سۭتۍ چھُ دِلُک سکوٗن یِوان۔ چلو، السلام علیکم گوٚبُر۔ وعلیکم السلام۔ اَدٕ حظ، یہِ حظ کٔرۍزیو اَپلوڈ۔